Diggo waama, diggoona beetote oogeetina'o naachet Kafi Televizhiine hedaabechino. Taanach Kafi Televizhinoche qanniti hanina'on aa chegiddeton hanina'on giddibeeti oochina tookki agemmota Anteneh Fiqaad taane, ciroch beddaha tookki agbon. Diggitine qihon tatoona kico bishe imoona kociyoona halleem hukkena'on shiichi wusho qaawammo tunon Kaf Guude inde qeejjech doono Indashaw Kabbad gattitone. Guude diggitinoona milishe yaabo baajetinatti yiixiyagene na'ochi gawaate qoppoona echet goore konje kaatte toommoch qoodech kuxina'ona tookki ihaatete. Fitsum Tashoomich daakkobete. Yaabe yiixiyagene shuune gawaate qoppe xooboch daant Kaf Guude inde qeejjech no doono Indashaw Kabbad diggitine qihon tatoona kico bishe imo ebomono kocciyeshona halleem hukkena'on shiichona wusho qaawimmo tunon gettone. Amomi shuuraro gawaatiyoye shiichiyona kitaamito diggotuno qaawimmo tunatoch eb diggitino kuppet hinona quyoch diggitine kuxino maccona tookki googona shuune mocho shalligichitone. Wochotta yaw diggitine quyoch hin kuxone inditinona. Lora me mogetone. Ebiche and beddaane yaw hin kuxo bi geddibe shuurarona. Wotta macce gaawtinono tookkina no kitaamito gaawe daqqoch beete geta gette beete kitaamitone, bare kitaamitoch gaawe shaahanyutune he. Ibet moon yocha beto ganna beto bulla mite betinone beto geto. Ebota gallame gaacon gallame shuriyon yechina. Beshit diggitino woyemoch no gulyona no ana no kechi bede moyin ceerona ke ugawi geto. Kitaamite diggitinon macce diggitinon gaawet komone guyye minne ugawi he. Diggitine goreno tato tuniyan kaattuna koote qihena'on barbare ibaare he'enona shacona maccon waatiyoch giijjibeet kuxino toommo sheerech shaaddon daamo quye heetone. Yaabe yiixiyagene shuune gawaate qoppo beegimmona riporto giddete tunemmona qoodech kuxina'o gaminona shalligena'on tiijjona ihaatiyo gedditete. Ebina qoodech kuxina'o boono qoodona diggitine kuxina'o hukko halliyo shiichi meeqeqqona shuuno konjo tuniyo qaawimmo tuno malletona. Sheeral giixona barbare shuurarena'on wushoch googona qicco gedo qaawi heetete. የህግ የበላይነት beetino. Sheeriya wokiti no, sheeriya wokiti no. Xiisha kaawo beeti worochina no altalo, no dubbiyo bee ye kisho dubbiyo poliso kisho beeti pireech kisho beeti koboro ne no. Keejje nechon oojito geddanoto amo halli beya giya hina akka shuunochiche hinamo hicce i beeton daniqqaana giishe gaata mule kica duubeti mazgabo nabalon ki'et mazgabo uche balle dambone keejjenano daito. Ebin danaqana aro beti qoppechina ono bono ich bettimmi maaco ichiqana are boche tijaqana ebulli mo no shune shunona no dubbiyoche rangona andin goroch gaayot naba bare hukot naba mashamaqane no beto bol beto no an gaayo kette waate. Bulli digano bulli maccochi qelloch digano yechato gata. Illa abakke wolu waaqinton bi gaajji beto. Illa rocha kechin bi gaajji beto. Areshi jarone gaajji beto. Bara shawoche we, bara dubbiyoche we, bara xaawoche waaqinton. Halla bara xaawoche waammo gaabbulla, bara dubbiyoche waammo gaabbulla, hachacho bekkiyaanon. Hachi dubbiyo beeti asho bekkiyaanon, bara sha beeto diq ashi gafo giyaanon. Ebi ooga daabotono qoppa qadanato. Ebi baddewa beeti gaawu lebeemmo gaabbulla, hachacho bi gafon gaawchi bi quyemmomoch. Yaabacho gaawchi deshkindire bi shuunemmomoch. Xuggo beeti yaabacholla, ketta yaabacho toonon. Illa kaabine daqqona shabaatto shirto beete. Kechi beessebe daqqona ebomono bi shaasha homona, bichi beessebe meeto mona beete. Ebi ubba ume gube daqqono ebomo beete. Illa ikka xuggoch giisha beete gaata, milishenayo hiyo edichalla allo. Hiye dambane. Ebi hiyo bituna gaata, kotat kaatto mana, ebi mo haddi ki quyocha beeti, shappa moyina beetete, ebi no no dabbi amma beeti, hinne no beetete, ebin kuppi no ham gaata, men hukkon kettiye no ne beeti, hinno ne beeto. No ana beshbesha bekka beeti hukko, ebi gaayona tokke shaqqi beeti mo bitono, laxishe, ebi cheb shaqqi na ketet hisho and doyebe waate. And oogichi ayinki bemmo, ketet hisho doyebe waate. Ketet hisho doyebe waache, no ande bich bi shon ramata mone, ikikka emirocho tunaba, ayinocho tunaba, kechasho ubba keton dufi ammaye. Kaf guudee diggitinoona milishee yaabee wulleno doono Abraham Abate, kootee qihena'on barbare ibaarehe, eena'ona shacci beeti qeppena'och niyon bariyoona, maccooch archiyoona shaaddoo daamo, ebomono bareena'och doojjemmo tuniyooch shuuno konjee kaattooche ikko tunoon gettitone. Kootee miidiyoona dabiti shalligoon beshii beetina'on, taatoona dabboona, taatechi qihoon yeshoona, sheerooch giddiyoona, boono inde qaatoo amo gaata barii ariyoona, maccooch ibere qihoon shakkiyeetommoch gogee mashaamo yesho qaawiihe iito boocheena. Sheeraalli ginee edde shuuraaroon wushoona dabboo diggitinee kuxina'ochi inde konjee kaattoo tunemmoch shalligicho icheetone. Daqi daqqoona beeti diggitinee kuxina'o boono kocoon kuphiyoona gaabbooche xalloo tuneti kitaamitoon halloo ubba ciinnimi kuxina'ochi ibaariyo qaawimmo tunoon gettiti doono Abraham beshoona shooye danoona tookki tii beeti aahena'on kitaamitooch daneemmi shooye geenena'ona tookki shuunoona ettoon biishooch shuuneebeeto tunoonon digenitone. Tiibeetacho amone, sheeree dambittino quyeebe. Ibeetacho ni lamacho halleebe xoobo bulla bekkiti jibe shalligo amone, sheeree dambittino quyi boote. Ibati wochooni biiba shiibeeto. Aroon tiimo tuniyoona, poliiso beete, nallee kexo beete, diggitinee yawo beete, bare qoodi esh kuxina'o beete. Eboshina'o bulla mashaamoona, noo shuunabe shuuno amone, and sheeree dambittino quyi noo qaawiihe. Baqa sheeree dambittino quyi reesh, echena'o beemo hakkiyeete. Qaatena'o beemo hakkiyeete, hin qaatoon, hin echoon xoobooch qanayoono hakkimmo, sheeree dambittino quyi kaattoonani, sheero dambittino quyaan kaattoona, giddee maccho beetaachemmone, aroo baatuniyan beetana, giye dubbiyoona, giye xuggoona, giye woraafoona, daggooch gogoona, noo geddaabeeti xoobena'o beeteete, xooba tuniyan beetana, kekoono tunemmo gaata, qabinooni shemmeyon. And shaahiyooch, noo guudo beete, Jimmi zoonoona noochi dano noo beggemmona, guudee daqqoona ikkikke halleebeeti irite noo bega gaata, indo qelloon danoona baatuniyan beetana, kekoona bulla shalligo shadde hoon mashaamiyon. Tuneban gin, ikkikke iriteena'o aalle, noo immi qoppoon anena aalle, are na'on guudee daqqoona kotteti iihaatiyon, desh dubbi daqqoona, ni xuggee daqqoona noo kindi gaata, ikkikke tii beeti echena'o wocho danemmina'on immi gaboneeta aman beeto. Maccee diggitinoon quyee qanna shiishoondee dubbiyoocha bekkee beeti gaawaato bareena'och shaahaniyo tuneemmone getteetone. Dubbiyooch diggitinee gattoona shuuneeti gaawe gaawaateena'o barbare kuxina'och giddeteete haano dubbiyeet tiidanee mooshooche danetone. Dubbiyooch 200 araa kejje maareenatooch gutti 200 araa shiritte maareenatooch beddaha. Diggitinoona daneti gallaamee shaahaniyee doyon giddit dubbiyee diggitinoona milishee kooree kechi yamee umiyee qoppechino doono Tesfaye Batire inditinoona shoowee shaddoon dabboona bekket diggitinee iritoon biishooch phiree gedoona gaawaatooch giyeeto tunoon gettitone. Giit phiroona dubbiyooch gaara gijjee gaayoona gibenee daggooch bekkee beet mashaamee qayo inditinoona irito tunoon bariyoona gaawaato kotoonon tiijjitone. Meeti be buwaat gaara gijjee gaayoon wushooch kooree kexo gaara gijjee gaannee kooberoon gaawaatoona, kejjinatti boshee kooberee ooditoon gedoona iritee biichi yawoon halloona gaara gijjee gaayoon kettiyooch hakkeeto tunoonon malletetone. Ebino gaara gijjee gaannee koobero gaawaateyo kotemmona gaajji kicit qellaashena'o kichoona gaddooch gawukko boono kotoonon shalligichitone. Gaayoona yeshet kooberena'otommoch giit ooditoona 800 shaashaawuche kooberena'on kichoona maaco ichemmoch tuno gaawe doyo tune giddeto tunemmona kooberena'on aachooch ibaarit boshech poolisena'otommoch qeejjee shaaddo daammeto tunoonon gettitone. Gibenoona yeshe itiibeet iriteena'on biishooch gibenee fooremoon kuphiyoona baajetoona lojistikoona boono qelloon hakkoona boono kechemmoch shuuneet shuunoona daacho kobereyon gettitone. Ebino gibeneena'o dubbiyee daggooch gaabboo tunooche keyoona gallaamee qeejjee iritoon biishooch ooge heenecho tuneebe woomonon tiijjitone. Milisheena'on wochi kociyoona boono iiqqoon umiyooch bariyoona baajoona shuuneet shuuno gallaamee gaawaato tuneebi danoonon biritone. Giyee dubbena'ona xuggena'ona tookkaa gibeet kuxiyaani iihaatiyo gaachee beet gaaree gijjee hilloon dabboona qochiyoona qocoocha beet kaatto kupho tuno tiite. Dubbiyee diggitinee kooree kechi wulleno doono Demmeqe Hayile booqoodoona diggitinee doonon macco tuniyee shuuno ooge heenoon kaachito tunoon gettitone. Danet daachooch dubbiyee taato goroon baajetoona ashiraachoona qiicoon kociyooch bi geddit qiico galletiimmone iitone. Dubbiyee inde qeejjechino doono Damise Gabra Maariyam ibaariyoona ikonoomina poletikee gaawaatoon toocooch xepho diggitino tunetoch dubbiyee taato shiichoon imoona shuunee beet shuuno tunoona kuphe dabbeemmo tunoon malletetone. Xoobooch danet qaabi abigimee Itophiyee maccinoochi woraafee diggitinee beeree hillee wullenoona diggitinee gattee wulleno doono Habtaamu Alem boo yibbaatoona Dubbiyo maccenaochi diggittinoon quyooch bi shuunet shuuno bare kocenaoch shaahaniyo tuno hakkimmo tunoon biriyoona daacho daneto koce ishuunoona bi tunetooch kuphe dabba beddiye itonem. Xooboch woraafo guudoona dubbiye diggittine kuxinaona ogoogetaati yaabechinao qoodeetetonem. Kapitaale pirojektenaochi gawaaton dabboona degon gedona daachecho tuniyoch huno qaawammo tuno gettete. Kaf guudo Gawaati dubbiyoch gofe beet kapitaale pirojektenao beet daqqo qoodeech kuxinao daanetocha qoppeete, dubbiye taate daane moshoche daanet haanon Taamirat Haile giddeemo. Guude boyye qoppechino doono Alemayo Gabre gettitoommon, eb qoppe shalligo pirojektenao qamini goorenaoch tooci gaaco imo boono hakkemmona, toociyech goorenao koonjo immi shuune moochiye itone. Dubbioch gawaate beet pirojektenao toommoch bekke beet shappenaon tachona, ebo mono gofiyo bi xuttino qiyetinoona bi gawaatiyemmoch qoodech kuxinao wullittinon kechemmocho shalligichitone. Dubbiye qeejje boyyechino doono Terefe Gabre Gorgis kaapitaale pirojektenaochi riipportoon gidditino tunemmona, eb geddet riipportoocha gamini haatiyo giite. Dubbioch gawaate beet pirojektenao daggoche ikkikkenao tooci gaaco ceechitinao tunemmona, echetinaotta barbari nabenaona toocaanon gubbi boono echo bireete. Dubbiye qeejje koore kechi wulleno doono Leggese Alamay boqoodona kaapitaale pirojektenao shuune boono tooccimona, maccooch boono imbet gaaco meeto tunetoch gawaatiye qanna koonjo immi shuuno qaawammo tunon shalligichitone. Dubbioch boono xuttino qiyeet pirojektenao gofiyemmoch gogona shuuno qaawammo tunono tiijjitone. Ebqa yoona pirojekte qoppo dubbioch beet pirojekte gawaaton tachoch ooge shaaddoo tuno bireete. Ciirocha doono Leggese Alamay, dubbioch meetinatinaoch maccooch gallaame qeejje echo tune yagit gommona aachechinao wotto kuphimmo tunono gettitone. Catti dubbiocha taate shuunech Biltsiginne paarti naayinao paartina qanni giddet goore kokce toommoch ihaatiyon geddetete, haano dubbe taate daane moshoche daanetone Bruktaawit Biraanich daakkoobeete. Degu qaoche umiyoch showe dambitinoch no shadde gommona ceennit ikonomi wochi koco shaddona taate hinno immi gutte indinde moshinaon yechit kokce toommoch ihaato giite. Degu qaoche umiyoch showe dambitinoch no shadde gommona degu qaoche umiyoch gibeet shadde showe beet daqqo degoch umiyoch shaddoch beet hakkimi hinnenao ceennit maakre ikonomi wochi koce shaddenaon taate hinno immi shaqqe shalligenaon yechit Biltsiginne qaare kokce naayinaoch shemmona giddeete. Naayinao boonoshichi beet iqqona Tophe kottet degoche shaaddoch bi geddaabeet qiiccoch boono qoodon keyona eb kiinoch qoodechina boono tuno qaayimmo tunon gettete. Keejje gattona ebosho ibaareyo ikonomi qeejje gattona qoodiyona giit xoobo magara qab kiine shaaddenaon immishin boon giito tunon dubbe taate daane moosho hanikkite. Taatona gawaate beet elektirooniks keme shafiro qellishe ikonoomi shuraarkechina ocho Tophiye mallon hallitone getona federaale yaaphe qeejje inde daayirektereno genne Meseret Mesqel biritone, woraafe taate daane moshoche daanet haano Beteliyeem immirchibeet. Iffedri kemoona yaaphe qeejje inde daayirektereno genne Meseret Mesqel gettitoommon andiro qechet taate elektirooniks keme shuriyo meeton daniye kocenaona gawaatiyemmona keme shafire daggoch kaamittinon halliyem shuuno tunon gettitonem. Elektirooniks keme shafiro gawaate beet siistemo gibenemmona bi diggitino quyeto tunon biriit inde daayirektereno sheeron quyet keeshechinao hubbe meeton daniye kocenaona kobereyona amoomi meegaallon abi kitaamitochona tune keeshona Tophiyo boono hakkeemmoch mallo hallimmone itonem. Siistemo and beddaha beet shaddoona Iffedri goorenaona gawaatiyona daachecho bi tunon biriit genne Meseret waammoch woraafenaono gawaateemmoch shiiche qanno gimo ashiraache ceecho siistemon yaggoona teknoloji qiicenaon ceeche shuuno ibaareyona shuune beete itonem. Woraafe inde qeejjech Dokter Injiner Negaash Waageshi booqoodona waammoch ashire woraafe goorenaoch ebi shafiron boono gawaateemmoch shiiche qanne shuuno qamini goorenao daggoch tooca shuunoch gimoch kaatto kotitonem. Elektirooniks keme shafiron shittiyoch gaaccim xepphe umiye gattenaon ceechoch gidech shuune keto katinona degoona dabbon geddeemmoch echet inde qeejjechino, guttu maara shimitte maarenatoch ceennitinona ubbe woraafe goorenaon siistemoch giijoch shuune beete itonem. Xoobon qoodet mooshon ciinnim kuxinao boono qoodona gawaate daachittinoch boono qoodon kechemmoch shalligichona degoona dabbo kuphita dabbeemmocho echetonem. Oogeet naonachichit Kafi Telebijine dabbechinao tanaachich Kafi Telebijinoche qannit hanenawittoshi dabbibe yagitinaon shaayete. Hanenaon giddaabettoshi natokka yago geddetoota Anteneh Fiqaad taane, echeno aade qannay naonatokki gallaam yago diggo.